ທີ່ກອງປະຊຸມເປີດກວ້າງທາບທາມຮ່າງຍຸດທະສາດຊັບສິນທາງປັນຍາຂອງສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ຮ່ວມກັບພາກລັດ ແລະ ເອກະຊົນ ແນໃສ່ຮ່າງຍຸດທະສາດດ້ານຊັບສິນທາງປັນຍາ ເພື່ອໃຫ້ຮ່າງເອກະສານມີຄວາມສອດຄ່ອງ ແລະ ເຊື່ອມໂຍງກັບແນວທາງນະໂຍບາຍການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ, ເຊິ່ງໃນລະຫວ່າງວັນທີ 29 ຫາ 30 ຕຸລາ 2025 ກົມຊັບສິນທາງປັນຍາ ກະຊວງອຸດສາຫະກຳ ແລະ ການຄ້າ ຮ່ວມກັບອົງການຊັບສິນທາງປັນຍາໂລກ ຈັດກອງປະຊຸມເປີດກວ້າງທາບທາມຮ່າງຍຸດທະສາດຊັບສິນທາງປັນຍາຂອງສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ກັບພາກລັດ ແລະ ເອກະຊົນ. ກອງປະຊຸມໂດຍການເປັນປະທານຂອງທ່ານ ມະໂນທອງ ວົງໄຊ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງອຸດສາຫະກຳ ແລະ ການຄ້າ, ມີຕາງໜ້າຈາກອົງການຊັບສິນທາງປັນຍາໂລກ, ມີຕາງໜ້າຫ້ອງການ ກະຊວງຕ່າງໆທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ, ຊ່ຽວຊານຈາກພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ບໍລິສັດ ແລະ ພະນັກງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ກອງປະຊຸມເພື່ອປຶກສາຫາລື ແລະ ທາບທາມຄຳຄິດເຫັນຂອງບັນດາທ່ານທີ່ເຂົ້າຮ່ວມ ໃສ່ຮ່າງຍຸດທະສາດດ້ານຊັບສິນທາງປັນຍາ ເພື່ອໃຫ້ຮ່າງເອກະສານມີຄວາມສອດຄ່ອງ ແລະ ເຊື່ອມໂຍງຢ່າງແໜ້ນແຟ້ນກັບແນວທາງນະໂຍບາຍການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດໂດຍລວມ, ລວມທັງແຜນພັດທະນາອຸດສາຫະກຳ ແລະ ການຄ້າຂອງລາວ, ພ້ອມທັງແລກປ່ຽນຄຳຄິດຄຳເຫັນ ທິດທາງການສ້າງຍຸດທະສາດຊັບສິນທາງປັນຍາແຫ່ງຊາດລາວ ເພື່ອໃຫ້ສອດຄ່ອງໄປລວງດຽວກັນກັບແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ ແລະ ແຜນການພັດທະນາຂະແໜງການຕ່າງໆທີ່ຕິດພັນ. ທ່ານ ມະໂນທອງ ວົງໄຊ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງອຸດສາຫະກຳ ແລະ ການຄ້າ ໄດ້ມີຄຳເຫັນກ່າວເປີດກອງປະຊຸມວ່າ, ວຽກງານຊັບສິນທາງປັນຍານີ້ແມ່ນວຽກງານຂະແໜງການອຸດສາຫະກຳ ແລະ ການຄ້າ ທີ່ຕິດພັນ ແລະ ເປັນເຄື່ອງມືສຳຄັນໃນການຊຸກຍູ້ຫຼາຍຂົງເຂດເສດຖະກິດ, ເປັນຕົ້ນການຫັນເປັນອຸດສາຫະກຳ ແລະ ທັນສະໄໝ, ເຊິ່ງຊັບສິນທາງປັນຍາເປັນກົນໄກສຳຄັນໃນການປົກປ້ອງການປະດິດສ້າງ, ນະວັດຕະກຳ ແລະ ເຕັກໂນໂລຊີໃໝ່ໆ ທີ່ເປັນຫົວໃຈຫຼັກ ໃນການຍົກລະດັບອຸດສາຫະກຳການຜະລິດ ແລະ ການບໍລິການ, ໃນການເພີ່ມທະວີການຄ້າ ແລະ ການລົງທຶນ. ລະບົບຊັບສິນທາງປັນຍາທີ່ເຂັ້ມແຂງ ຈະຊ່ວຍສ້າງຄວາມເຊື່ອໝັ້ນໃຫ້ແກ່ນັກລົງທຶນທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ສົ່ງເສີມການສ້າງຍີ່ຫໍ້, ສ້າງມູນຄ່າເພີ່ມ ແລະ ຊື່ສຽງຂອງສິນຄ້າ ແລະ ຜະລິດຕະພັນຂອງລາວ ໃຫ້ສາມາດສ້າງເປັນເສດຖະກິດເອກະລາດ ແລະ ສົ່ງອອກໄດ້. ພາຍຫຼັງສຳເລັດກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້, ກົມຊັບສິນທາງປັນຍາ ແລະ ທາງຄະນະຊ່ຽວຊານອົງການຊັບສິນທາງປັນຍາໂລກ ຈະນຳເອົາຄຳຄິດເຫັນຂອງແຕ່ລະບັນດາພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ໄປປັບເຂົ້າໃນຮ່າງເພື່ອສະເໜີໃນຂັ້ນຕໍ່ໄປ.